My son, be careful now. Watch that trailer now. Watch where you're driving now. Jesus, oh, Chineke now. Jehovah, Jesus, God of Shadrach, Meshach, and Abednego. Jesus, God of Abraham, Isaac, and Jacob. Baba, do something now. Chineke now. Baba, do something. Hey! Jacob, Abraham, Chineke. Why did this guy come work for here? Chineke now. Chineke now. Wait o. Baba, what you been dey shout? What's up, my people? On a day, it's your boy B King, and I'm back again with another episode of my comedy reaction. So, my people, this is going to be very short. Trust me, it's going to be very, very short. So, I want you guys to watch it to the very end, because trust me, you're gonna love it. You understand? So, I don't want to say much. Just grab your popcorn and let's go have some fun. Chairman, chairman. Come down. Ah, bro. Bro, thanks, man. Thanks. No, I was. You won't enter without condom. Omo, this guy try for me for this condom wey he bring o. Ah, make I just tell this guy, make he just join us, make we just fuck this guy together. Oh, no, make I just leave this guy, for leave this guy. Make I just dey pound dey pound. Omo, bro, what's up now? Tell me, pamper, you be pound. Ah. For my own girlfriend. Come on for your job, because you give me, I don't understand. Okay, now the guy dey think the thing sef. No be gentle. Omo, be like say I too harsh for this guy o. Make I, even if na only the tip, make I allow this guy. Just, get out. Get mad. Get out of here. Get out. Get out of here. What is this boy's name again? This comedian. I Go Dye. Dey play. Funny guy. I Go Dye. No be I Go Dye. Sam, I Go Dye. Wetin be that your name again? I know this guy now. I dey watch your comedy for Facebook, for YouTube. Bobby, funny guy. How you dey? How you dey? I dey like am. Me, my pikin, my son love you. I'm not Bobby. It's na Pencil. My name is Pencil. I know, sir. I know this face. Hey, fine, fine. How you dey? How you dey? How God take dey do him thing? I don talk say the day wey I go see you, me sef, I don dey write some joke for you. See, okay, make I give you this one. Make I give you this one. You get this woman. You get this woman, she dey stay for Asaba. So this woman, you know say her husband dey come back house around 2 p.m. He come tell her husband, "Honey, I will be home by 4 p.m." That man come back that day, he come catch her. Wetin be this? Charlie boy, na your mumu like too bad. Oh boy, this na work. You no dey write am down. Wetin, why you no dey write am down? So I said I'm not here for joke. Did I call you to come? I'm looking for a company. Wetin dey worry you? Run o. Officer. You don't know. Officer. Officer. I never told una say I no wan see anybody for here. Say here na restricted area. All right, take them in. Mama, move it. Mama, move it. Officer, na comedian I be, I dey plan my show. Shut up your mouth. God dons. I just remember one last joke. You go like this one. You get this woman. You get one boy. You get her first son. So, and one day this woman just dey sleep and pikin girl, her pikin just come meet and say, "Mommy, I wan drink alcohol." Oh, now you be the real comedian. Blood of Jesus. We not supposed to carry you. This is. Eh? Wetin be this? Live, live, live. Officer! Call the go, call the go, call the go. Na God dons. I go dey see you later now. Funny guy. Pencil Unbroken, X10. Wetin dey sup? I'm on Sati, be the one dey ball. This girl Jojo carry the money. What's going on here? Good afternoon, sir. Ada, good afternoon. Well done, sir. Well done. Yeah, who is this? Na me be boyfriend. Na me dey spend on now. Hey, Kokri, am I not a fine boy? Did I not look fine? I wan come to let you know say I wan marry her. Oh, so this is your boyfriend, abi? Yes, Daddy. And you want to marry my daughter? Yeah, sharp. I'm sorry, it cannot work. She's still a small girl. She's not ripe yet, eh? So you cannot marry her for now. Yeah, no be lie, no be lie, no be lie. You no go really understand how she take dey. Na we go understand. Ha! Na that you dey call small girl, small body, big engine. And that way go handle your mind, miracle working girl. And signs and wonders everywhere. And that miracle, sharp. Yeah, I don't understand. Why is he calling you miracle working? Are you God? And which one is the microphone he's talking about? Daddy, have you forgotten that we choir? Confirm. Oh, choir, yes, that's true. Eh? Na lie, God. But my brother, if you really like my daughter, just go and wait. Eh? When she's of age, when she's very ripe, you can come and marry her. I no fit dey wait o. Upon wetin I don do for the family, I dey wait. Guy, wey me give 3K, which day here? Me give you 1K, me show 2K. Now you tell me say make me go wait. Then they tell big man, make big man dey wait. Wait, wait, wait. Does he give you money to give me? Yes, Daddy. Jesus. My brother, you know what happen, eh? If you cannot wait, let me just give you your money back. 3K, abi? 3K, sharp. Thank God I have cash. Give me 3,000 naira. Problem, eh? Let me just add this one for charges. Take, eh? Shut down. Wetin dey worry you? Ogun kill. Take correct naira now. Na dollars I give her. She not tell you. Ha! I be Pluto Presido, I work in dollars. Can you please let me take? Hold up, let me water. Nsogbu adịrọ, no problem. No problem, eh? Just give me like a small time. Let me gather money and I give you back. But for now, respectfully, just go back to your house. Ah, move. Yes, now. I'll come now. Where are you going to now? I say, make I go my crib now. Wan enter my crib. Your house, how? Oh, she not tell you. When they're driving from mainland 2 years ago, you come island. You pay for house rent? No, sir. Landlord call you? No, sir. Agent call you? No, sir. Lawyer call you? No, sir. And you no ask question. You dey Lagos. Sorry, sir. Now we dey call her now, na she dey work with. Oh, so this is the good Samaritan that help us with this house. Yes, Daddy. I really dey suffer. You no know my account. Hey. Ma, you enter my... No, my brother, come now, eh? Come, eh? I'm so sorry, eh? Let's settle this man to man, eh? Give me your hand, eh? You too, give me your hand. Let's have it. Let's have it. What God has joined together, let no man put asunder. I don't like this one. You quick break. I'll call my pastor. Nigerians, abeg, make una pray for me. Dem don swear for me. Kịtịkpa, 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 okirikiri ka a na-agba ukwu ose, a naghị arị elu. Ọkara mmadụ ọkara mmụọ, arụsị na-eje ụka. Agbọghọ dịka izu. Soro gara wego ndị mmụọ. Soro gara wego ndị mmụọ. Great Ikuku. My son, what brings you to the shrine of Great Ikuku? Baba, for my line of business, where my shop dey for my one. Everybody market dey move, my own no dey move. My neighbors are laughing at me. As I speak to you now, shop rent go soon expire, money to pay, I don't have. I dey sell electronics, I dey sell LG TV, but my life is not good. Baba, anything wey go do, wey go make people go dey buy from me. That is all I want. Say no more. Kịtịkpa, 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 okirikiri ka na-arụ kọsa na-arị elu. Great Ikuku. Mojine, mojine, mojine. Yeah. My son, your problem is solved. I will follow you to that shop and I'm going to do something. I'm going to call on the realms of the spirit and I'll plant something in that shop. And your problem is solved. Customers will run, people will beg. You will be tired of attending to people, but it will be only your shop that will be visible in that line. Electronics will move. People will buy. Even what you don't have, people will need it. And you will provide it for them. Because nobody comes with money and leaves in that shop. I assure you, there's sanitation and everywhere is quiet. And we are going to go now before the market opens. And it's an overflow. It's an overflow. Great Ikuku. My son, where your motor now? We've been trekking for the past 5 minutes. Eh? Do we get to my one via trekking? My mechanic dey carry am dey come. Stressing the gods o. How far na, where you dey na? Where the motor? You dey come? You get car. Na wa for you o. You waste time o. Oga, no vex abeg. We don fix everything. Everything dey okay now. I don pay your oga o. Enter me, enter me. Thank you. You take back dey enter. Ikuku, Ikuku, Ikuku. My son, proceed. My son, be careful now. Watch that trailer now. Watch where you're driving now. Jesus, Chineke nna. Jehovah, Jesus, God of Shadrach, Meshach, and Abednego. Jesus, God of Abraham, Isaac, and Jacob. Baba, do something now. Chineke nna. Baba, do something. Hey. Jacob, Abraham, Chineke. Baba dey shout Jesus. See this guy come work for here. Chineke. Herbalist dey shout blood of Jesus. Can you imagine? Chineke nna. Baba, what you been dey shout? Ikuku now. Did you hear me well, son? Baba, talk truth, no be Ikuku I hear from your mouth. Baba, talk truth. My son, there's a situation you face, you call the name that is above every other name, the name of Jesus. So, Baba, there's a name above every other name. Na you collect four thousand five for my hand, Baba. Baba, come down. It has not gotten to that. Baba, come down from my motor. You want to maltreat the gods? If you no get transport, disappear. Baba wey no get power to disappear. Hey! So juju no dey work. Just call my mama. Make she go dey pray for me. Ó yá, ṣé ẹ ṣe tán? Ó yá, à ń lọ, traveling à ń lọ. Interstate. Driver, kí ló ṣẹlẹ̀ nǹkan? Kí ni? Bọ̀dá wo? Bọ̀dá tó wọ hoodie yẹn. Mo ti mọ̀ pé nǹkan ṣẹlẹ̀ lórí wọn, bí olóòrùn. Ẹ lọ kí lè wọ́n dì sí nísìnyí. Bọ́lá lọ. Ó ń gbọ́n fẹ́ lọ ra nǹkan ni. Ẹ wá mọ̀ pé ẹ dàpọ̀ Bọ́lá, èmi ò lè dúró. Èmi ò lè dúró. Ṣé mi lọ wá, ṣé mo mọ̀ rí? Ṣé bẹ́ ẹ jọ jókòó sí àyè ni? Ṣé kẹ́ ẹ gba nọ́mbà ara yín? Nọ́mbà? Ẹ gba nọ́mbà. Kí ló dé? Fún kí ni? Bismillah, mo ti dé. Mo lọ, lọ. Mo ti dé. Mo lọ, lọ náà táwọn wáyé káàkiri láti jẹ̀ka. Ẹ lọ jọ sáwọn yòókù jẹun ni àbí kí ni wọ́n ṣe wá? Aláàmì ẹ̀ ń tà náà. Ẹ wọlé ká máa lọ. Ẹ wọ́n sì gbẹ tí o ṣàkóso, kí ẹ. Na wa. She be the driver. Hello? À ń bọ̀, à ń bọ̀. Na ń dẹ́sùn, mo dẹ́sùn lọ́wọ́. Time, eh. Ṣé ẹ ní pé kí ń dúró? Ẹ sọ pé kí ń dúró. Driver. Kí ni? Mo fẹ́ yàgbẹ́ rẹ. Kí lẹ wí? Mo fẹ́ yàgbẹ́ ni. You wan shit o? Ah. Ẹ dákun, bọ̀dá. Ẹ̀yin kọ́ lẹ bọ́lẹ̀ tẹ́ ẹ dáhùn wá káàkiri nísìn? Ẹ dákun, jẹ́ wo la fẹ́ dé lọ ní báyìí nísìn, ọbẹ̀ yàgbẹ́. Kí lẹ jẹ ní kiní, kí lẹ jẹ lỌ́yọ̀ọ́? Kí lẹ jẹ? Ṣé ẹ máa wọ ẹyin kéèyàn lọ jẹ ẹyin lỌ́yọ̀ọ́? Ẹ kò bọ́lẹ̀ dáhùn kẹ́ ẹ lọ ṣe nínú igbó mẹ̀ ọ̀hún. Ṣé ara yín ti balẹ̀? Ẹ sọ lẹ́yìn, lẹ́yìn dúró mọ́ o. Ẹ dákun, sẹ́yìn bọ̀dá ọmọ mi. Torí mi ò dúró mọ́, Ìlọrin ló dà o. Ó di Gẹ̀rì Álímì. Gẹ̀rì Álímì. Oh, this girl, I really love it. Driver. Kí ló ṣẹlẹ̀? Inú ti tún dààmú mi ni, ẹ jọ̀ọ́. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ bá ń pàdé mi sáré wọnú tọ́lẹ̀tì. Àbínú rẹ̀ bu ni ọ̀run ṣáà. Ẹ dákun. Wọ́n máa ti bí ẹ dáa, kóo yàgbẹ́ sínú mọ́tò. Mi ò dúró. Sínú mọ́tò yín o. Wọ́n máa ti bí ẹ dáa, ń bá lu ọkọ̀ pé wọ́n máa lè. Ẹ wo bí wèrè ṣe ń sọ. Àgbákẹ́ làwọn èèyàn fa, àgbákẹ́ ni wa. Mo ní ẹ má jẹun, kẹ́ ẹ mu omi lásán, ẹ ò dáhùn. Bẹ́ẹ̀ ni ìyá yín sí Ìlọrin tẹ́ ẹ lè ṣe, kí wọ́n padà wọ tùrọ̀tùrọ̀ lọ sí Ìlọrin ni. Mr. Omar, na one crazy girl. I don't know. Very crazy girl. Babe, relax now, relax. I've told you, relax. Nothing will happen to me. I'll be fine. Babe, stop telling me to relax. We need 5 million naira for your surgery. How do we raise such amount of money? You're telling me to relax. Why? Why will you tell me that? See, I've told you. I've put a call across to my friends. They will rally round and get the 5 million naira. It's nothing to them. Relax, I'll be fine. Which stupid, nonchalant, wicked friend is that? Those your friends? Those wicked people? Don't even make me talk. I don't want to talk. No provoke me. Jesus Christ. Don't do this to me. I cannot bear it o. I cannot bear it o. Oh, Chineke, anwụọla m, anwụọ. Jesus, help me, help me. Jesus, babe, please now. Babe, wait. What's the problem? Immediately I heard what happened, I decided to rush down to the hospital. What do you want? What do you want? Now he's dead. You want to come and claim his body? Do you want to eat his dead body? I called you for 5 million, my boyfriend surgery. And you have the mind to ask me that you want to sleep with me. Jesus Christ. Now you're here to come and claim what? Get out! Get out! Oh, it was this serious. Liar. I thought it's just something that has to do with malaria. Eh? So we lost him. Please, I'm sorry. I'm sorry. I don't blame anyone. I blame myself for this nonsense wey I put myself. You know, as a financial expert, see wetin I go put myself. Ah! Jesus Christ. It's fine. Come, let's do it. Jesus, Jesus. Let's do what? Let's do the thing now. Jesus Christ. Same thing your boyfriend asked you not to do. Body go tell you. And he decided to give up the ghost because of this action. You still want to go ahead and do it? That one na my boyfriend. You see me? I need money badly. Come, let's do it before doctor go come. My level has passed your level. My God. Who does that? A lie. You no dey possible. For inside hospital myself. Record. So, take, take, take. Calm down, calm down. E go reach everybody. All right. Let's see the edit. This election is assured. You know, I'm covering every areas. Let's see the edit. Ah, Governor, I didn't record. You didn't record? You didn't record? Where am I supposed to see the money from? Where am I supposed to see? Do you know how much I lost here? Customer, welcome. Which kind of meat now? You get chicken? I don get alert. Go you win. And I don pay my house rent. Go you win. Customer, customer. Ah, my jolly baby. Dan Allah, give me as usual. Okay. Oh, something dey work. You no special for here. Wetin dey worry this one? Who be this one? Oga, if una say you no know me, if you don't know me, ask this woman about me. She go tell you. Ah, my jolly baby, calm down. Oya, go serve you. Make I calm down. Madam, dan Allah, give me as usual. My body dey hot. No problem. People of Nigeria, we are here this evening. Madam, dan Allah, push you. Tell your father. Aha, my madam. Yauwa, thank you very much. Just pray. You no get water. I go bring am come. Aba, dan Allah, you hold me. Dollar money boy. iPhone money boy. Aba, dan Allah. This one na But now you say you get chicken, ba? E dey. Better big chicken. E dey. I want make you do each take away 10,200 for No problem. Four places. Better customer. E dey. Package am well. No problem. Ah. Ojiabani. Goza Presido. Yeah, e dey. Na everything dey, ba? Everything dey there. How much you say e be again? 48,000, sir. Boss, you never true. Calm down first. But how much everything be so? 48,000. 48,000, abi? Na that guy wey dey, e go give you the money. Let's have it. Na you go pay o. But then who show me say na me go pay? Okay, e be like say God wan punish you, ko. Who you be? You dey talk to my boss anyhow? Come here. Na me dey talk to. I say come here. Come here. You know the system. Come here. La ilaha illallah, small billahil azim. Oga, dan Allah, no shoot me, no shoot me. You dey carry talk anyhow. Chairman, how much you feel say this iPhone go worth like this? Na iPhone you dey use o. Go give am 50,000. You transfer for the 48,000, give that woman. Okay. Make I give her balance change? Madam, call your account number for me. Give me that, you wahala to my soul. Madam, no wahala. La ilaha illallah, small billahil azim. Madam, no be Nkechi Blessing be this? Na she o. La ilaha illallah. La ilaha illallah, small billahil azim. Wallahi, dem give me big change. Na God go punish you, dan ubanka. O ti lo, o ti lo, o ti lo. Sorry, man, oh my God. Emmanuel. Hey, hey. Jesus Christ. What's wrong now? Your face is hard. My hand is paining me. You slapped me now. I am sorry. God have mercy upon us. Let me come. Shey na eyes dey pain me, abi wetin? Jesus, Jesus, Jesus. I don't understand this one. Ha, blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, dey go inside this place. This guy dey... Hey, the boy mumu. Wait o. Na you dey slap. Na you still dey tell am sorry. Na you dey blow. Wait, my train pan is paining me. Can you imagine? Some people really mumu for this life. Oh. Some people really mumu for this life. Like, your girlfriend just come. Like, we even gave her the F13. Like, me and you dey date. You get mind, come slap me. Come slap me finish. Come dey tell me say your hand still dey pain you. Then me wey be the guy, come still dey tell you sorry. Come still dey check your hand. Upon say you slap me, like, e be like say, wetin dem dey call am, mortuary don dey hungry you. You understand? Mortuary dey hungry, na wetin cause am. And na so now. So my people, thanks for watching. What's your favorite part of the video? For me, I think my favorite part is this correct aboki. Correct aboki, dem collect your phone, give her fake money. As in, just for there like this, fast, like within few seconds, dem rob my guy just like that. Omo. And stuff like this, I think it actually happens. It happens. It happens. It really happens. So what's your own favorite part of this video? Let's have it right in the comment section. And please check out my other videos. There's so many videos on my channel. Check them out, guys. You love them. Trust me on that. You understand? And subscribe if you're yet to subscribe. Share this video as well. And see you in my next video. Peace and love.